Vida ko ka'aguy ha noroñandúi akue vare'a, ndaipóri vare'a, ndaipóri miseria. Ore papa avatimi, jety, mandi'o, ore mongarumi hag̃ua. Che ko'ápe voi anase, ko'ápe akakuaa, che sy, che tuakuéra oĩmba ko'ápe. Yma che mitã, 10, 11 años guive amba'apo akue carro-pe, carrería-pe, carro de mula-pe. Amosẽ akue yvyra rollo, umía la ore trabajo rolliceada-pe. Ka'atýpe amba'apo akue ka'áre. Umía la ore trabajo akue yma. Ha ore ndofaltái akue mba'eve, oĩ akue orerehe atención, oñeñatende akue orerehe yma, ndaha'éi la ko'ag̃aguáicha. Más o menos che acalcula ko opytaha hína ko'águi peteĩ 10, 15 kilómetros hína la ore rekoha. Ha el año 1973 peve ore la ore rape ha'e akue la Paraná. Tuicha jave ore roguata canoa-pe, roho rojovisita. Ápe oĩ kóa ko péa héra Puerto Sauce, upéi oĩ Marangatu, kilómetro 4 Itembe'ymi, upéi Alika'i, Pira'i, hasta Salto de Guairá, ápo yvate. Ha ápo abajo-pe katu oĩ akue la Itambey, Santa Teresa, Sauce, ha Arroyo Limoy, hasta Puerto Indio peve ha'e la ore rape, pe la ore rokorreha, rojovisita, romarika, ropesca. Ha los dos lados. Brasil-pe oĩ avei indígena ava guarani. Oĩ avei, ore rojovisita. O sea que ore ndoroikuaái ha'épa frontera o ndaha'éi raka'e, Brasil ni Paraguay, ore igual. Ta jaguarete ahecha jepéma che. Mborevi, opaichagua rei animal. Kuati, tatu. Heta oĩ raka'e yma. Heta oĩ raka'e, he'i, papa ha mama oikove tiempo. Ko'ág̃a ha'e ya omanombáma orehegui ha opyta ore familia réntema, ndoikuaapái ore py. Ha oñemba'apo la obraje-pe ha oĩ la carrería ha oñeñotỹ ko avati 15, 20 hectárea-pe mburika rembi'urã ha upévare ko animal okaru avei, pe kure'i, cabalín umi okaru ha umíare oĩ la ore vida, la ore rukuéra ore mantene akue. Upe tiempo ko'ã arroyo po'i. Arroyo po'i, ndatuichái. Ndatuichái. Oimeraẽ yvyra reity amo gotyo lado ha ehasa upéa amo gotyo ha reju jey, ejapo puente yvyrami ha upéa ári ehasa amo, reju jey. Ko'ã ko ko'ág̃a pe represa oĩ rirénte la y tuicha oiko ko'ã. Ko'ã ko arroyo po'ínte akue voi. Kóa ha pe arroyo Limoy umía, pe ko'ág̃a pe amo pe abanico ja'eha, pe ñaime ypy hague. Upe arroyo po'ikue hína, upéa oho Paraná-me akue, pero ko'ág̃a ojehe'apa ko'ã umía. Ha ko'ápe ñande ñaime kilómetro 14, pe Puerto Sauce ha águi opyta 14 kilómetros la puerto akue. Porque áipi ndaipóri akue ñande almacén, ndaipóri akue mba'eve jajeheka hag̃ua. Más que solo administración-pe la eheka rejuhu la re'u umía. Canoa-pe pehasa? Canoa-pe. Yma canoa-pe ojehasa. Peraha pira umía pevende? Ogueraha pira, ogueraha bicho pire, péicha kure'i pire, cabalín pire, mborevi ro'o, carpincho, bicho so'o ka'aguy ojeraha ñavende Brasil-pe. Yma ore ojeheka akue bicho ka'aguy pire la ojejeheka akue yma, la bicho heta tiempo-pe. Teko porãpa raka'e, mba'eichaitépa peñandu raka'e? Yma tranquilo jaiko. Tranquilo jaiko, porque ndaipóri akue yma la delicadeza, pe kokue umía ore ojaposemiháicha ojapo, oimehápe ojekokue'apo. Ha la kokuégui ningo nde enohẽ heta mba'e, producto ja'uvaichagua memete ñanohẽ. Ko'ápe yma ojekuida akue, ore ndoroitýi ka'aguy, rokuida ýre. Ndaipóri akue veneno. Ndaipóri akue veneno mba'evete. Che túa cementerio oĩ ko'ápe. Che sýntema la arekóva. Ore roiko akue tranquilo, amoite Paraná kótape roikorõ guare, upépe roñotỹ akue avati. Muchas generaciones, todos nacieron allá, mi abuela, mi abuelo, mi papá, mi hermano. No es que ellos vinieron de otros lugares, ellos nacieron allá. Roiko porãiterei akue. Ndofaltái ore mba'eve, ropescánte ha, pero ya rorahama otro lado, orocambia hag̃ua la mercadería. Ore rogakue roime hague hína la héra akue Sauce. Ha ore rokorre Paraná rembe'ýre voi akue ore, ha ore la Paraná la ore orokaru hague upéva voi ha'e. Che apegua antiguo, che sy che túa chemongakuaa ko'ápe, ore rokakuaapa. Ko'ã che memby ko'apeguare memete. Areko la familia. Ore rorekopaite akue voi pe ore rógape naranja, hetaite guavira pytã, mandarina, guapoity, heta mba'e roreko. Ryguasu, kure, la animalmi oĩ akue rorekopa. Pero más o menos pe ore roiko hague voi. Upéva la Puerto Sauce oje'e akue, pépe ore rokakuaa akue. Ore túa, ore sy pépe omanomba, oremongakuaapa ore abuelo entero completo. Solo vicho ka'aguy ha pira la ore ro'uve akue ko'ápe. Ore ndaha'éi tanto rojogua so'o, ore ndorojoguái akue. Porque oĩmba ore ka'aguy. Oĩmba oĩ ka'aguýpe. Ha otra cosa, che ni peteĩ che familia hospital-pe ndarahái akue la okakuaa hag̃ua. Solo pohã ñanaitépe amotuichapa akue. Ocho hijo areko, pero no, sa'i la pohã péicha hospital-háre araha. Ndarahaguasúi, solo che mante avei la upéva, pero cierto. Ka'aguýpe rokakuaa ore, che ndaikuaái akue hospital, ndahái akue la hospital-pe che memby reve ni che ndahái. Ha hasta que amongakuaapa ha hesãi, isano hikuái. Caso Sauce, péa ha'e peteĩ lugar tradicional de la Ava Paranaense. En 70 oñepyrũ va'ekue la oñenoticia la ojerepresáta la Paraná. Upe tiempo ore ndorocreéi, ore mitã. Siempre rovivíva del Paraná. Rohendu oikóta la Itaipu, ore ndoroikuaái mba'épa he'ise la Itaipu. Ha poco la gente blanco la ýre oikóva. Oiko, pero kanóape, ndaha'éi ni iporã. Oime pe 74 rupi ipy'ỹi ocorre la lancha pe hatã oikóva. O sea, ore rohecha péa rodisparapa, ore ropara la costa rodisparapa, porque rokyhyje. Porque péa ojapo pe olada péicha. Ha upéi peteĩ árape oja ore rendápe la peteĩ mba'e oporandu oréve, mo pareko, mba'éichapa héra lugar. Oanotáma hikuái. Upépe neteĩ 75 kuéra me'ẽnaka. 75 oñepyrũma la ojejapo la levantamiento he'i umi karai, aje. Ha ou ojapo hikuái moõ ohupytýta la y, alguna parte og̃uahẽ, alguna parte katu nog̃uahẽi voi, porque upe tiempo ndaipóri la tape. Ha ore roguereko la ore rape roguejyha Paranáme, ha upérupi ita tuichaicha oĩ Paranáme. Ha upéi ya rohóma rotopa la itáre omarka número 1, 2, 3, 4. Pytãre tuichaicha número. Sauce-nko Paraná kóta rehe oĩ. Ha upéi katu ombotýtama ramo hikuái, he'i la itaipukuéra oarrivataha y ha la indígena oĩva ko'ápe, ko Sauce-pe osẽta mante. Ojagarrapáta y. Ojagarrapáta y. Ha ore ndogueroviáicha, ko barranca yvate ha ndogueroviáicha. Ha upéi omoĩ la número 1, 2, 3, he'i péa dentro de 15 días ápe y ohupytýta ha ndoguejyvéima. Más día oarriváta, porque la Paraná péicha va'ekue la un día oguejy, otro ojupi, otro día oguejyete, ha upéi katu péa ndoguejyvéi. Ha más día oarriva, oarriva, oarriva. Ha upéi og̃uahẽma 75 kuérape, orevisitáma la Proyecto Guaraní, había sido. Upéva omombe'úma oréve que pe ore rekoha Puerto Sauce ojagarrapátaha y. Oñembotýta la y amo Hernandarias lado ha ojagarrapáta, ha ore ndogueroviaite voi. Ha pejeguerováta. Pe 76-pe ipy'ỹive, cada 2, 3 meses ya oúma voi. 77, 78 ojaparece Proyecto Guaraní, ojapo la trabajo en la comunidad Sauce. Ha he'i la géntepe, ou peteĩ sequía vai, oho ome'ẽ peteĩ ayuda avei la indígena kuérape, ha entonces he'íma va'ekue voi la ani hag̃ua oñeñotỹ la naranja o planta odemoráta, porque enseguídama oúta la ýgua, oñerepresátama. Ha upéi ya oúma Proyecto Guaraní he'i oréve, pe águi niko opyta hína peteĩ lugar héra Vaca Retã. Mombyry'i águi ha upépe oĩ peteĩ, upépe ndohupytymo'ãi la y. Ha upépe oiko Guayakí, oiko Guayakípe oñeme'ẽ la yvy, pero ko'ág̃a ha'ekuéra ndovy'avéi, porque ndaipóri y, ndaipóri, ha'ekuéra omarikase ha y tuichahápe oikose, ojerovapa hikuái Kuruguatýpe. Ha ndapehoséi upépe, upépe pehórõ ko'ág̃a oĩ 2000 hectárea, upépe la oĩ akue mba'e oñeme'ẽ akue chupekuéra. Ojeheja oñemedipa upépe, nunca más la y pendehupytymo'ãi, nde'íra peñemolesta. Upépe la y ndapendehupytymo'ãvéima. Ha upéi ore raha, roho la, ápe la ruépe roho la Vaka Retã, amo Jukyryrãme raka'e. Ha upépe ome'ẽ oréve la ojerova hag̃ua. He'i pe ág̃a y pende hupytypota, 80 peve ohupytýtama. Upépe jajapóma kokue, pende rogarã, pejerova. Pero mientras tanto jahóma ha'ekuéra otro gente de Marangatu que oinvitáma avei. Upéi ja oúma omedi la ore kokue, he'íma oréve anive peñotỹ mba'eve. Oprohibipaite. Kokue ja, ko'ã takuare'ẽ ha naranja, ha umíva la ojepagáta peẽme. Ha pende rógare. Ha ko anive pejapo kokue. Ha upéi peteĩ árape, o sea, og̃uahẽma la fecha, oho. Cada 20, cada 15 ogueraháma un grupo la Jukyrýpe. Ore chemandu'a porã peteĩ 23 de junio la oreguerova. Og̃uahẽ de madrugada peteĩ camión tuicháva ha peteĩ Toyota. Ojupi peteĩ 10 familia. Mi papá y mi tío Julio son los últimos familias que salieron de Sauce. Ore opyta'akue entre dos, che ha che ryke'y, un año la colonia, como tapykuépe. Ha upéi og̃uahẽ avei peteĩ pyharépe, he'i ore que ore ndosẽiramo opytáta la yguýpe, ndohovéima, ndoikuaái moõpa ohóta. Ore rupi avei ore animalmi ikatumíva rojagarra, roju, tapéntema ore poi, hasta 2 díaspe rog̃uahẽ la ore gentekuéra rendápe después de un año. Y cuando esté seguro de hasta dónde, hasta qué nivel llegaba, le iba a traer de vuelta. Por eso nomás ellos aceptaron. Y a los que no quería irse, sí o sí tenían que irse. Si no quiere morir, tenía que irse. Ore nohẽmba rei. Ha ore raha animáicha pe camión tuichápe, junto pa ore poipa. Peteĩ camión guasúpe. Iko'ẽntema la camión. Ha ore rupipa. Upéicha rohopa'akue la hérava hína Jukyrýpe. Ore gueraha, ore poipa rei Vaka Retã oje'ehápe. Noremog̃uahẽi la Jukyryetépe. En realidad es un desalojo, ajépa, porque ndoikói consulta ni consentimiento de nadie. Solamente omombe'u la Jukyrýpe ha peteĩ lugar que Industrial Paraguaya, upépe ojeguerutaha, iporã la lugar he'iha. Ohupíntema la héntepe ogueru. Heta mba'e roperde avei la upekuévo la ore kosakuéra. Ha che la areko documento entéro rérape, che mofirma la paga, oĩ 30.000, 40.000, 50.000, umi heta ikokue porã porã va'ekue, umíva 40.000, 50.000 ohupyty. Ejapo porã la pomada. Ha upéi pe hasyhaitépe remboja. Karáu ramo ha nde pe hasyhaitépe rembojapaite. Itaipú mantiene siete reservas y refugios biológicos localizados en Paraguay y Brasil. El área protegida abarca una superficie de 710 kilómetros cuadrados. Como referencia, tomemos la superficie de la ciudad de Madrid, 670 kilómetros. El refugio Tatí Yupí, por ejemplo, posee 2.245 hectáreas de bosques naturales y en él se han clasificado más de 39 especies de mamíferos y cerca de 250 especies de aves. El Museo de la Tierra Guaraní conserva más de 10.000 años de historia de la cultura guaraní y es una de las mayores enciclopedias antropológicas del Paraguay. He'i la Itaipú-kuéra oarrivataha y, ha la indígena oĩva ko'ápe, ko Sauce-pe, osẽtamante. Ojagarrapáta y. Ojagarrapáta y. Ha ijapu raka'e. Ha ijapu raka'e. Oipotágui oñesẽmbánte. Ha noremog̃uahẽi la ore comunidad-pe, opytáma peteĩ 10 kilómetros Vaka Retã he'i, peteĩ estero-pe la camioneta oremboguejypa upépe. Pe Jukyrýpe upéicha ojerahapa completo ko Paraná kótare oĩ'akue. Completo ojeraha Alika'i, Itambeymi, kilómetro 4, Marangatu, Puerto Sauce, Santa Teresa. Ha la ore grupo, yvytu rire che ndaikuaái, oĩ la Yvytu Rokái, Puerto Palma, umíva oho ojoparapara, oho Kiritópe ha oho Jukyrýpe. Ha pe peho haguépepa peẽ pevy'a raka'e? Ndaha'éi la rovy'águi roiko, oikóta mante porque ndaha'éi ore jepokuaahápe. Ore Alto Paraná, Cerro Paraná costa reheguánte voi ore. Peteĩ y oĩ'ỹháme roho akue ore. Upépe ndaipóri y, ndaipóri vícho ka'aguykuéra, ha ore niko umía mante voi la rojehekaha, umía mante ore rojuka, romarika, oje'eháicha chupe ore ñe'ẽpe avei. Ore oime pe campo perõme, ha'ete la burro pe campo-pe ojepoi orehegui. Ore ni ndoroguerekói rendami, ore rendaguã, ore ndoroguerekói ni una planta yvyra valemía ore. Ha'ekuéra ocoloca haguépe mante opytáta porque upéi moõ la ohovétama. Porque la ñande lugar upépe peteĩ sapántema. Heta peho peiko asy, peho. Heta jaiko asy akue. Oñesẽmba akue Arroyo Guasúpe lo primero. Hetaitemi osufri akue mitã, mitã'ỹnte. Extraña lugar. Extrañaite voi lugar. Upépe ore are, hetaiterei ore familia roperde upépe. Rohasa asy upépe. Hetaiterei rohasa asy, omanóva omano ndovy'áigui ore. Ituja, ig̃uaig̃uía, mitã entero hetaiterei omano akue upépe. Ore vare'apa. Ore noromarikavéi, ndoropekavéi. Ndaipóri upépe y tuicha ropeka hag̃ua, ndaipóri. Ore roheka pe y estero ojo'o hikuái roi'u hag̃ua. Hasta ko'ág̃a peve upéicha hína upépe. Ha la yvy arena. Ha ore yvy upéva. Ha heta rosufri. Heta, ha upéi la ndaipóri almacén, ndaipóri mba'eve voi, ndaipóri ni ñemitỹ. Ha moõ la rosẽta, moõ la rohóta, mávape rojeruréta ore juky, asuka, kavõmi ilomíre? Yvy rupi oho hikuái Naranjito hérape, oho yvy rupi ka'aguy. Ha ko'ápe katu roju akue roiko asyeterei. Ore más de 40 años-ma roiko hague ko'ápe. Ha siempre rosufri ko'ápe, algunas veces-nte, he'i la kure, la okarúrõ, algunas veces-nte roiko porã. Algunas veces nahániri. Ha upéicha rosufri ko'ápe. Péa la roju ramópe hetaiterei rosufri akue, upépe ndaipóri mba'evete, ni mandi'o ápe ndaipóri. Roho arã amoite Vaka Retãgui rogueru, pyhareve roho arã ha ka'aruetéma rogueru mandi'ógui. Pe tembi'umi oñemitỹ hag̃ua ojereraha mombyrýgui, ojereru arã iñakã ári pe ramami oñotỹ arã hikuái. Upéicha ore papakuéra oremongaru raẽ akue hikuái upépe. En Jukyry, pues, ahí murió mucha gente de tristeza. Murió muchos niños, muchas mujeres, porque apareció muchas enfermedades que acá no había enfermedades de ese tipo. Y ellos también dicen que por culpa del agua apareció mucha enfermedad y murió mucha gente de tristeza porque no había agua. Omanomba pya'eterei hikuái. Omanomba porque ndovy'ái. Ndovy'ái. Porque ndaipóri y, ndaipóri mba'eve. Mavave ndaoreayudái. Ndaipóri mercadería, ndaipóri juky ni. Amo mombyryeterei oime la, ni trabajo ndaipóri upépe. O sea, un año más o menos la oreayuda'imi, ome'ẽ oréve la alguna mercadería. Tambor-pe ogueraha oréve vaka ñandy ha pe pehugua pe lumbre, pale'ỹva. Pero ndoipokuaái porque ore Paraná costa-pe oime opesca, omarika, umi ndaiporivéima orehegui. Heta che memby oñehundi péicha avei chehegui, porque o sea que areko asy chupekuéra, areko asypa. Mitã mbovy mba'asy la ojagarra, ore jagarrapa llaga, mba'asy vai pe llaga he'iha, niño, la ivaihóma ore situación. Che upéagui asẽ jey akue. Ndaipóri ka'aguy, nandieténte voi, entonces heta ore ramói ha umi jerakuéra ja py'a'ỹgui, alguno vare'águi oñehundi. Ndotopavéima heta ore hénte pe un año rojúpe. Upépe oiko 2 áño che família ndive ha ou ore jagarrapa llaga, hasypaite voi, upépe heta jey omanóva. Upéi osẽ va'ekue ojeheka jey, ore sarambipa. Oho jey Adela-re, ótro Marangatu, Kuruguaty, Argentina, Sokoy, bueno, opa rupi. Ha ore ojeroviha ojerure Arroyo Guasúpe peteĩ lugarmi ha oñeme'ẽ ore, mientras tanto okonsegi la ore yvy. Heta roiko asy, che 3 áñope asẽ upégui, ja ore ja noroaguantavéima. Oho tekoha Arroyo Guasúpe unos cuanto, umi ótrokuéra oho avei amoite Ko'ẽju, oho ápe Kirito, upépe isarambipa. Mayoría los Sauce ojevypa puerto de Arroyo Guasúpe. Ha'éramo la el derecho la upépe amoingévo la che kucha, ha'ekuéra outaháichante oma'ẽ, ajépa. Entonces, yo, con no la ojotrava, akirĩnte, ahejánte che kóa ko situación, la sa'i aparticipa reunión ndive. Entonces, ome'ẽ la extranjero-pe la ore yvy. Ha ore reraha, ore rejapa la una parte umi lugar iapu'ápe ha ndaikatuvéi mba'eve rojapo. Remombo upépe, ropyta upéicha upépe. Ha ore sarambipa jey upéicharõ, opa ka'aguy ore jerére, oĩmba jeýnte avei mecanizada, umi rapaikuéra oñotỹmba hikuái. Oñemoĩmba jey veneno ore rekoha jerére upépe. Rosufrieterei va'ekue, ko'ag̃aite peve rosufri gueteri ha ro'éma roho hag̃ua jey Parana kóstare, ndoroikuaái mávapa ore renohẽta ko'águi roho hag̃ua Parana kóstare jey. Acá estaba, ese es el camino que nosotros usábamos por acá. Los dos lados estaba la familia. Ese lado había casa y ese lado también. Entonces nosotros pasábamos por aquí para ir a mi casa que queda allá. Prohibido pasarse. Nunca se abandonó totalmente el Sauce. Siempre sabíamos dónde quedaba el Sauce. Oĩ pe hermano indígena opyta'akue Limoy jerére oĩ, ha ohecha la ore rekoha ndohupytýi la y. Y siempre pesquisamos y venimos para pescar, pedimos permiso a Itaipú, decíamos que vamos a recorrer, pero no era nuestra intención esa, sino reconocer el lugar donde está nuestro cementerio, nuestro abuelo y eso. Y así fuimos 40 años pesquisando, volviendo, siempre estando cerca por ahí, ver qué pasaba. Ha he'i oréve: Ijapúngo ndaipóri pende rekoha, ñande rekohángo siempre. Solamente que ojeitypáma ko'ág̃a, he'i. Y siempre ellos decían que querían volver, y nosotros también queríamos ver dónde ellos vivían. Upéicha rupi niko ore roju ko'ápe jey, ropyta hag̃uáicha ko Sauce-pe, ha oiko jey ore rehe upéicha avei. Un año haguépe katu ja supuesto yvy jára oipe'a'akue orehegui ore ka'aguy, por más que ja oitypa léntoma, ore desaloja jey la ijyvýre. Nadie no nos avisó que iba a haber desalojo primero. Y tuvimos que esconder como pudimos la silla, los pizarrón que está acá también, el pizarrón está acá. Tuvimos que guardar por el monte. Oitypa la pende tupao ha la pende eskuéla ohapypa. En agosto del año pasado volvimos. En 2015 eso, y en 2016, en septiembre, hubo el desalojo otra vez, porque ya es el segundo desalojo, pero peor que antes. Ellos empezaron a quemar las casas, a matar animales, a robar, digamos, a robar las pertenencias que había, porque había motos que con sacrificio la gente compraron. Entraron por el camino donde no había camino, igual entraron para hacer el desalojo, quemar nuestra escuela, nuestro jeroky aty, que es el templo sagrado para nosotros. Quemaron todo eso. Y todas las casas, porque para nosotros ya era una casa. Mandioca, piña, banana, todo eso ellos cortaron todo y después pasaron rastrón encima. Solamente yvy japo va'ekue ñande rovái oĩ. Peteĩnte yvy japo va'ekue oĩ ñandéve jaiko hag̃ua. Tamombe'u guaranietépe, Kyvy Marã'ỹ héry va'ekue la yvy japo va'ekue. Peteĩnte oĩ la yvy japo va'ekue. Namombe'uséi jepe la che amombe'u. Oupaite la policía, ou la GEO, ou la policía montada, oĩmbaite la todas las autoridades, ha upéi la INDI avei ou, pe asesor jurídico y más persona, no sé qué se llama, ajépa. Umi policiakuéra, umi GEO-gua, entre umi personakuéra ngo la motosierra-pe oity, ohapypa hikuái más sagrado roguerekóva, la ore jeroky aty. La upéva la más sagrado, heta trabajo pe mitãkuéra ndive ojapo'akue ohapypa hikuái. Amada Martínez. Moõ jaháta hína ko'ág̃a, Amada? Ko'ág̃a jaháta hína la ore comunidad ore desaloja hague hikuái pe viernes. Mandi'o ra'ykuéra rojoty akue ári ombohasapa, oñotỹ hikuái hi'ári, ombyaipaite. Pakova, piña oĩ akue. Cada vez roñotỹ, upéicha ojapo hikuái, oho ombohasa ha rosẽrõ ore roreclama chupekuéra siempre he'i la ore rorecogeha la documento la rojoko hag̃ua hína la upéicha ojapórõ hikuái. Upéva umíva are guivéma voi ojapo oikóvo. Pero ore primero rojúrõ guare agosto akue, ko upe tiempo-pe akue, upérõ guare ja rojotýma akue, ha upéi upérõ guare osẽmba ja la marã'ỹ, ja ombohasáma hikuái primero veneno, ha upéi ja ojukáma katu, ja orrastroneáma hikuái. Pe jeroky aty voíko ore con tanto esfuerzo rojapo akue, umi mitãnguéra entero ogueroja la pindo rogue, umíva ohapy hikuái, ndoikuaaséi mba'eve, ha upévango la más sagrado la ore roguerekóva, la ore tupao. Pe al lado jaha akue otro mba'e ha pe águi oñepyrũ la ore mba'e, ko'ág̃a abajo-re jaháta ore siempre ocupa la punta moto. Ko'ápe oĩ hi'ã particular avei, mba'éichapa motosierra-pe oike hikuái. Ha policíakuéra hína, la peteĩ funcionario de INDI ou akue avei. Kóva ko karai peteĩ. Ha ko'ã kokue guasu oĩha otro lado piko otoka peẽme avei? Ha'e avei. Pero siempre ha'ekuéra omoñotỹ hikuái. Ko'ã ko ka'aguy esquina-pe amoite katu oĩ kuri che róga, che animalkuéra mimi opytapaite upépe kuri. Ja ndaikatuvéima, no? Árupingo la antes mba'e peju rire pehechána, peroviamo'ãi ápe umi patokuéra upe. Umi mitã ojahupa pe haku jave upépe arroyo'ípe, pépe oĩ hína umi mitã ojahuha jepe arroyo. Pépe la oime avei ko'ápe ja ojatypaitéma hikuái pépe. Ko'ág̃a pépe jaháta la ore escuela, ore jeroky aty upépe oĩmba kuri. La isagrado-pe ha pe ore ohapypaitehápe la ore jeroky aty kuri. Los restos de la barbarie. Nde. Che reko peteĩ. Ha amoite sombra-pe che la aiko kuri, ko'ág̃a angete roho haguépe, angete roho hague. Amoite oĩ kuri ore róy, amoite esquina-pe. Lastimosamente ñande retã Paraguáipe la ley ndojepuruvéi. La mayoría parte de la jahechaháicha che ahecha la jave avei la plátantema oĩ ñandéve la ñande ley. Ha péicha rupínte la oiko ore rehe hikuái. Upéi osẽ va'ekue ndoikuaáigui moõpa odisparáta, oho ogana peteĩ reserva ko'ág̃a roimeháma. Upéva akue pe el 30 de septiembre. Ha ko'ag̃aitépe roime gueteri hína la upe reserva-pe. Ko'ág̃a roime Reserva Limoy, Puerto Sauce oje'eha ykére. Primero la ykótagui. Upéi ko'ág̃a jey, upégui jey, ko'ág̃a treshátama hína la upéicha jey mba'e. Ha ápe oime decidido, ápe ndaikatúi oho, moõ la ohovéta. Ore ndojúi negocio reka, ore ndoipotái plata. Ore oipota solamente ore mba'e, ore yvy. Ha péape siempre omantene, aje. Ha upeichahápe oikóma la desalojo kuehe, pe viernes. Oĩ pépe la héra hína Sauce. Sauce. Ore la roju haguégui ja ndorosẽvéima, oĩrõ la forma ko'ápe opytase oĩ peve solución. Ore norombyaimo'ãi la ka'aguy, roñangareko uveíta katu. Ha torerejamínte ñamba'apo aja la ñande situación-re, pero la propuesta de los guaraníes, ko zona kóva, ore ndoipotái otro departamento. Ñamba'apo oñondive ha jajapo peteĩ plan para restaurar el derecho y las necesidades que ustedes tienen. Aikuaa ndéve voi, pejecolocáma ma'erã, aikuaa voi cada 15, cada 22 ya, pero La ley 904 no existía. Pe 81 ojecrea la upéva pe ley. Ha upéipe ropáy. Ko la léipe he'i porãma que la indígena ndaikatuiha oñemongu'e hekoha, oñemongu'éi va'erã, oñemongu'étarõ oñeme'ẽ va'erã hekoha rekovia upeichaguaite, upéicha tuicha va'erã, o sea, mejor voi. Umíva upéva la che arrescata, umíva la ko che akãme hína que upéicha va'erã. Ojapóma un áñoma oime jey hague. Orrecuperaségui ore rekoha jey. Che ha'e ko territorio ore rorecupera va'erã, o sea, ore mba'e voíko. Pero oha'arõngo la gobiernokuéra, o sea, la Estado umíva, jahecha mba'épa ojapo. Pero desde 96 ya ore roreclamáma, ya ro'éma jey kuri ya orreparami hag̃ua oréve, pero Itaipu nohendúi. Oguereko heta pedido, ofacilita hag̃ua un pedido ore rojapo pe 15.000 hectárea pe 96-pe. Peteĩ oplanifica más o menos oñeme'ẽ hag̃ua 5.000 hectárea amo Puerto Irene, Kiritokue, umívape g̃uarã, ha 5.000 hectárea oñeme'ẽ hag̃ua la ko'ápe Marangatu, entre Puerto Sauce, otro 5.000 hectárea oñeme'ẽ hag̃ua amo Pira'i, entre Alika'i kuérape. Pero umi ore pedido no ojapo. Pero sí la ore territorio ha'e péa. Oñeme'ẽmante va'erã ñandéve jaikomi hag̃ua. Mitãme oiko ramo ĩ'ãme, ĩ'ãme a lo largo y falta pe ka'aguýre. Ojehechavaipa niko ore ko'ág̃a. Ni upevére okaraygua nde'íri, ñame'ẽna chupekuéra yvy, jarregalána nde'íri. Ha'ekuéra ovendesénte, che katu ojeikemíramo jepe opensa voi oremosẽmba jey, oremosẽmba voi katu. Ome'ẽsénte karaikuérape. Ome'ẽsénte umi iplátavapente. Ore paranaense, guarani paranaense rohecha péicha oikohágui rojerova rova pe comunidad ajénope ja orembovýma, ja ndahetavéima. Entonces la gente oĩ decidido pégui ndojeivéivo. Ha pépente voi la oimérõ la ndaikatuietéta, si es que pépe omanombáta la compañero, porque ndoroguerekovéima voi moõ roho hag̃ua. Para ogana jey, ke capaz oñeme'ẽ jey oréve. Ikatumíva ovivi jey hag̃ua ore familiakuéra, entre roikove aja entero ore, ore kakuaáva. Ore mba'e voi akue ko'ápe ha roju jey upépe. Ha hi'ã rorekupera jey, roiko jey hag̃ua yma roiko haguéicha, oaprende jey hag̃ua ore família mba'éichapa ore rohasa akue ko y kótare. Peẽ pende pyahu, ha pe ko família okakuaa pende rapykuépe gueteri. Ha ág̃a ñapensáma ikatu jarrekupera jey lugar, ikatu hag̃ua jaipuru jey ñande algún tiempo. Ha ko'ág̃a la ore rorekuperase jey la ore yvy. Upévante oĩ la ore idea. Upéva la ore idea. Hi'ã la rorekupera, pero ore família, pero ohechauka jey hag̃ua la antes mba'éichapa ore oiko raka'e. Rovivi porãve akue la antes. Pévante la ome'ẽrõ ore ha ikatu hag̃uáicha roñepyrũ jevy roñotỹ yvyra ra'y ha roñatende hag̃uáicha pe ka'aguýre. Ore mba'eháicha voi, ore pe ka'aguýrente voi roikóva ha pe ka'aguy ore mba'e voi. Oréngo la yvyjára ko múndope. Oréngo la, ore indígena ko la yvyjára, oréngo la ka'aguy jára. Ore rojuse jeýnte ko'ápe, roime jeýtante ko'ápe. Roime jeýtante ko'ápe. Ore ñembo'e ka'aguýre mante ovy'a. Ka'aguýre ha'ekuéra. Otro color más fuerte está. Ani que blanco. Eírango ka'aguýre oĩ ha umíva eíraichagua oime aipo. Primero, ore oguereko asamblea legítimamente conformado con 43 familias, oñerreuni toda la asociación de Ava Guarani de Canindeyú y Alto Paraná. Ha péa hína oñekonforma hína peteĩ coordinadora, todos los afectados, porque oĩngo más de 100.000 hectáreas ojeperde akue. Ha inclusive rokoordina va'erã, ikatu la Estado nome'ẽirõ respuesta, ikatu ha rosẽ hína la Corte Interamericana-pe la ore reclamo rehe. Ha una parte opyta la reserva-pe la ore territorio. Ha otra parte katu kuri oĩ supuesto dueño ko'ág̃a, he'i hikuái peteĩ origen alemán, rohendu ha'e peteĩ cercano o pariente de vicepresidente o avei presidente Cartes, aja. Pero ko'ág̃a osegi otro versión, ya ovendéma ha'e la ore comunidad oiko hague peteĩ otro japonés-pe, heta duéñoma voi, aja. Zona péango ore territorio akue, de Puerto Indio, Sauce, en total más o menos 7.000 oreko, pero la ore comunidad-ite hague 1.047 hectáreas. Pero 50% ja'e chupe, aja, oiméne opyta la yguýpe ha otra parte reserva, ha 50% katu ojagarrapa umi extranjero. Ha che aikuaase mba'éicha rupípa la ha'e péa la ndorekonoseséi, presidente INDI principalmente. Oikuaa porã ha'ekuéra la ore rekohápe roime, ore yvy. Ramo, ko'ág̃a ramoite oho jey, oĩva ohecha la ore ramói moõpa oñeñongatu, ore cementerio. Ha avei mba'épa ndorekonoseséi la liderazgo, che. Mira, che peteĩ pregunta la presidente INDI-pe. Nosotros no estamos ocupando, estamos volviendo a nuestra tierra. Estamos recuperando lo que es nuestro. Ha entonces upéicha rupi ko'ã brasilero hetaiterei perjuicio ojapo la ore rekoháre, ogueru veneno, oaprovecha la y orilla, ocontamina la y, ka'aguy, yvy. Miles de hectárea ha'ekuéra oitýva la ka'aguy ha oñotỹ la soja, avei inclusive ni ore reko ore ndaikatuvéi romantene ha'ekuéra umía káusa. Hetaiterei mba'e mba'asy ogueru ore. Pohã vaiete oje'éva chupe guaraníme ha umíva ojapo, ombohasa hikuái, ojukapáma la pira, ojukapáma avei vicho ka'aguy, ndaha'éi voi solamente y mba'énte la ombyaíva, ndaha'éi ni yvýnte, ombyai ka'aguy, ombyai yvy, ombyai y, ha ore ja ndaiporivéima mba'eve. Ha oréve ja orehundipátama, orejukapátama pe veneno. Hetaiterei pe mba'e ky'a ou pe veneno rehegua, porque ymángo la soja ndaipóri va'ekue, ndaipóri va'ekue ko kokue ko'ãichagua ko'ág̃a. Nañanerendavéima, nañanerendavéima. Ndajaikuaái moõpa jaháta. Ha ojeitypa ka'aguy. Ojejapopa mecanizado. Soja hetaiterei oñeñotỹ. Pirakuéra omano. Animal ka'aguy. Ni eíra casi ndaiporivéima. Ha ko'ág̃a rojoguapaitérõmante la so'o ro'úta. Ha ndoipotái voi ave. Ndoipotavéi romarika. La itaipukuéra ndoipotái ojejuka la vicho ka'aguy ko'ápe. Casi todo es mecanizado. Ha ore roime solo peteĩ ka'aguy rembe'ýpe, ojeprohibi orehegui avei roike la rojapo la ore tránsito la ka'aguýpe, entonces rosoporta todo tipo de agrotóxico la propietario ombohasa jave hína la iplantación-re. Ore guynandi ndoroipurumo'ãi, la ndoroipuruséi péa, porque oreapura pe kuarahy. Porque kuarahy he'i voi py oréve ka'aguy reve ronase hague. Upéa ombopiro'y la ore membykuérape, porque upearã la omoĩ oréve la sombra, ha omoĩ entero ñandéve. Ñande ko yvy ári ñapyrũvape g̃uarã voi py la ha'ekuéra ombou va'ekue ko ka'aguy. Mba'erã ñande la ñahundi de mata? Umi pohã porãvéva hína ndaipóri guasuvéima, umi yvyra tuichávare oĩ va'ekue pohã, umía ndorotopavéima ore. Ho'apa, ojeitypa la yvyra tuicha. Ndaipóri. Aju'y. Péa. Péa ha'e la aju'y. Ha ore la péa ojeitývo ja opátama la pohã. Pariparóva. Songy, yvyrapaje, upéva ñane ñe'ẽ, ore ñe'ẽpe la yvyrapaje. Tevy pegua, pegua poroity, umía la pohã. Pakuri, pakuri pirégui. Heta voi aju'y, oĩ pariparóva. Oĩ ka'ape'i, oĩ ynambuka'a, ore ro'e he'íva la, péro ndapehecháirõ, ore ndorohechaukáirõ mba'épepa ovale, ndapehechamo'ãi voi. Ohundipa pohã. Oñehundi oho ka'aguy ha ore roñehundi avei roho indígena. Ore hentekuéra hetáma avei ha nahendavéima, por lo menos amo katu ndaiporivéima yvyra. Ko'ápe niko che oĩ. Ko'ág̃a oĩ hye rasy, ijapysa rasýva, ihu'úva. Mitã'ikuéra hye rasypa hikuái. Ha veneno mante ko péa la ojapóva. Oiméne hína umi y contaminado porque ndoguerekói voi ni peteĩ pozo, ni naciente. Roi'u directamente pe lago-gui. Ha pe veneno-gui niko ore la ndoroikuaái py la mba'épa, mba'eichagua pohãpa la ro'u va'erã pe ka'aguy rehegua. Pero mayoría la tye, vómito la ojagarrave. Che ndaikuaái upévapa veneno-kuégui o algunas cosas-gui mba'e la mitã, o mba'asy voíntepa umi. Ha'ekuéra ndorrespetái la mitã, ni la kakuaa, ni mba'e la ofumigáta jave la ikokue. Ko'ág̃a hína ko'ápe hi'aĝuĩ orehegui péa, avatity, ombohasa veneno pépe. Orejagarrapa voi la veneno ryakuã ko'ápe. Ha umía rupive che sapy'ánte hína orejopy oréve la, ha'etéko ohóva pe ore py'áre voi la pe hyakuãngue. Ha ropyta jepe, oĩ niko oréve la rokarumi hag̃ua la Paranáre rojeheka ore lago-re, piramíre, péro la veneno oho upépe. Ha la situación ivaivéva ko la principal, yma orekóva suficiente ha iporã y, umía ko'ág̃a oñekontaminamba, ndoguerekovéi naciente. El agua es vital para nosotros porque nuestros abuelos y abuelas, ellos viven prácticamente del agua. Ko'ág̃a oñekontaminambaite. Ore ndaikatuvéima ni arroyo-gui roi'u ko'ág̃a, ore yma arroyo-gui roi'úva. Ko'águi la roi'u. Ha roime voi peteĩ lago kótape. Ha pe y, upéinte voi la mitãkuéra ojahu, hoy'u, porque upépe ndoipóri ni un naciente pe oimehápe. Ou heta hasy, ore agarra mba'asy extraño roime rire, ore ñandu'ỹva, inclusive ko'ág̃a oje'i mitã, mitã ipire ñembyaipa pe ýgui. Pero niko roy'u ha ojapo vai ore rehe. Ojapo vai ore rehe, ore ro'e hína la veneno rupivéta mante ngo, porque upéva ngo osyry mante va'erã lago-pe la oguerahapa la oky jave. Ome'ẽ py'ahasy, ome'ẽ pecho jopy, ome'ẽ vómito, pysarasy, akãrasy. Upéva la ápe la ndopái hína. Oréve nga'u la mayoría la ore agarrave mba'asy porque ore ndoroikói va'ekue anteve péicha. Anteve ore tranquilo iterei roiko va'ekue, upe ante noĩri va'ekue la sojaty ni mba'eve. Ha ko'ág̃a katu ore agarrapaite la umi veneno ry. Oĩma la mandi'o. Mitãkuéra nonasẽ porãvéima, umíva noroñandúi va'ekue antes, pasado. Ha ore ocree que ha'eha por contaminación del cultivo masivo de soja y avati, porque oime rodeado de mecanizado. Y nosotros lo que sobrevivimos, digamos, ahí, porque no tenemos un acompañamiento médico de ningún sentido. Ahora aparecen muchas enfermedades raras como leucemia, ¿verdad? Ya hay criatura que se murió por esa enfermedad, que antes no había esa enfermedad. También nuestro chamoi, nuestro oporaíva, dicen que es por el agrotóxico, porque anteriormente no había aparecido esa enfermedad y que ellos también no tienen poder para curar esa enfermedad, porque no es una enfermedad que puede ser curado por los oporaíva, ¿verdad? Un dolor en su estómago y nosotros pensábamos que era comida lo que hizo mal, ¿verdad? Y le hicimos remedio yuyo para ver si no le pasaba el dolor que tenía ella con ese remedio, ¿verdad? Y entonces más o menos tuvo 2 meses así y cada vez empeoraba. Era muy pálida, ¿verdad? Era muy, ya no, casi no daba más, así, no tenía más fuerza de nada. Tenía así un golpecito y tenía así un moretón así, ¿verdad? Y no se apagaba más así nomás. Se quedaba así tiempo, así. Que se descubra el motivo y por lo menos para buscar una prevención al caso, ¿verdad? Porque es difícil. Oñehundi va'ekue hína oguerekoha tumor. Tumor guereko. Leucemia. Venenokue oĩnte. Yvytúre opa guive la jerére oĩmba la mecanizado. Ha ko'ág̃a ñande jopy opaichagua mba'asy. Porque opa ka'aguy. Ko'ág̃a hetáma mitã oñehundía upéva. Mitã oñehundía. 6 años reko. Lo que sufrimos, lo que seguimos sufriendo es por causa de Itaipú. Ellos tienen que reconocer que tienen una deuda histórica con las comunidades indígenas de los 36 que fueron desplazados. Eso primero lo que tenemos que hacer, que el Itaipú reconozca que tiene una deuda. Jarekóma peteĩ omba'apóva continuado mbaretépe ñanendive, ikatu ñanembopy'aguapy ha ñande ñambopy'aguapy avei chupekuéra. He'i la ñe'ẽ, péape la jajoaju va'erã peteĩ teko rehe. Jajoaju va'erã peteĩ tekojoayhúpe. Perdimos todo. Y ahora nosotros empezamos otra vez, construimos una escuelita por lo propio, por la comunidad, los padres de familia, nosotras, las mujeres, los niños, porque no podemos también nosotros dejar que los niños pierdan su año escolar, con mucha precariedad. Estamos teniendo otra vez clases con los niños con la ayuda de algunas madres voluntarias, pero de parte del gobierno nosotros no recibimos nada. Hicimos un pedido de aula móvil al Ministerio de Educación y en la última reunión dijo que no, que no tiene, que no se puede, que no tiene por ahora para darnos. Ndahetavéima voi ko ñande reko oikuaáva. Péro péa rupivémante ñamombarete jeýta heta mba'e. Ko'ág̃a che, che memby karia'ymi amondo koléhiope otro ládope, pórke ndaikatuvéi ha'ekuéra oike ko'ápe, péro nohẽmante okápe oike hag̃ua koléhiope. Ha sin estúdio oikóma ko'ág̃a ojeagarravéta omba'apo hag̃ua. Pene familiarekuéra jey ko'ãva opyta ñande rekovia, upéva la jadeseáva, pórke japáta a medida jaháva upéicha. Pe ñaneramói ja'eha ñande, ñane médiko, ñande doktór, opáta ñandehegui, pórke ndaiporivéi oñembo'éva péa rehe. Ore ka'aguygua. Ore ka'aguygua. Ore la guarani. Ava Chiripa. Ava Chiripa. Ha ore mba'e la ka'aguy ha yvy. Ha péa la ko'ág̃a orehegui ojepe'apa. Ha mba'ére, ore ni ndoroguerekovéi ni aipo ore rojehekami hag̃ua la ka'aguýre, pórke mba'épa ko ojeitypa la orehegui. Ha umi akuépe oñemoĩmba la soja. En vez de que oréve oñeentrega rangue yvy, ha ta'e haya sido ore avei rojogua ha heta luchando rohupyty, roipota jeýgui pe ore yvy. Péape la ore roime, ha mba'e la ore rojapóta, pórke ore ndoroguerekói mba'evete motivo ko'ãva ore rojoko hag̃ua. Ko yvýpe voi ore, ore mba'e voi ko, ko yvy, ko ka'aguy. Ha ndaiporivéi ore rojehekami hag̃ua, mboriahu, pórke mba'ére gua, pórke soja oñeñotỹmba, ha venénogui ndaikatuvéi ore ropikami va'erã roheka pe ka'aguýpe. Ha ko'ág̃a ore família ja ndaiporivéima romantene hag̃ua la ka'aguýpe, pórke opáma. Ha upépevente che añe'ẽta.